Kat ka u man katæ, khein iwa toh ka mooyong man ko ka jakpoh yong i. Kani toh u klam bha heini ha Yap Mala. Neibhah phi toh u chah ktah nyngkong ha kani ka jingtih mooyong wa daw sdang mynstep mynkawi. Kat ini por da dep lai cha ki chnong ki thaw ki bru, ong o wa kani ka sorkar NPP, ha ka jingyakhmat yong NPP, ko ya kyrchan lang da kini ki political party wa phær wa phær, chna ki ya ka SOP ko wa 100 hektar, ko wa u khih mooyong, ko wa u Manehlang da yoh ya ka prospecting license itai ha Wahsarang. Ong ki ya nga wa klam beit me, wa kwah me u pynjah burom u Manehlang, wa kwah me u klam pynjah burom. Hynrei ynnin ne da yoh phi wa da mih cha ki kot khubor, da mih katu ka Save Hynñiaw Trep Mission wa u klam ya i jingskhiat, wa lada wan kani ka jingtih mooyong, ko wa 100 hektar, naduh na Chilliang Umchong haduh u poi Suchen, naduh u poi Mawlynngoh haduh u poi Rangad, phi chisien ka sngi daw ngiah phi phet chnong. Neibhah man ka la ka lep ko ka lum, nga phi ym yoh thaw i u khih 100 hektar. Katnu ngut kita ki nong Yap Mala kiwa em thaw 100 hektar. U ye phi u em wa heh duh, u ye phi u em 10 lane 15 hektar. Hynrei ka sorkar kawa pyrkhat duh neibynta kita ki bru kiwa em bor, lane kita ki high level, kiwa u yoh jingmyntoi na kani ka jingkhih mooyong. Kat wa kamtæ ki u chna ki da kani ka buit. Kat kam kani ka Mine Concession Rule 1960, ong ko wa 4 hektar da ye phi u khih mooyong. Ka sorkar MDA, ka sorkar wa yakhmat ini poh Meghalaya, neibynta u pynmyntoi ya ki kattu katni, chna ko 100 hektar. Nu wa chna ko soo san hektar, i waroh u im lang i, i leh kmen bha i, yaroh i ya ka sorkar. Hynrei kani ka sorkar kam em pait ko ya nga ya phi ki rit ki ria, ki kup chilem ki sem chiliang. Hynrei ka u pyndap pynbiang ko duh kat i kitu kiwa sponsor pisa, kitu kiwa pyndap pisa ya ki ha por election, ki duh ki, ya kitu kiwa u pynemkam ki. Tæ ha jingyatoh wa kani ka jingtih mooyong kawa daw sdang ini ni na Wahsarang, na kani ka dong ka thaiñ yong phi. Nga kat ka u man katæ, daw thoh, da pynkhreh ya ka chithi kawa u e ya ka open letter chaduh Prime Minister, khnang u cancel ya katu ka 100 hektar yong u Manehlang, kawa yoh hitai ha Wahsarang. Yoh ya kreh, lai lut. Kam ju ya kreh, kat kam em i thaw i bhaw yong i, yoh ya kreh. Ymtoh wa nod i, ymtoh wa bichni, hynrei i klam i ya kata ka jingim, ya ka jingbit jingbiang yong waroh lang. Tæ kat o kamtæ ha jingyatoh wa mooyong, u ong ya phi paidbah, i na wa pung itai da ya leh i naduh wa khang NGT 2014. Ya mih paidbah i u pyrchah ka NGT. Yong kata NGT mo ni khih khan, i wi leh pyrchah i ong i tu i por. Man na mih i por mu khep chah siat yap i. Haduh ni sngi ym em jingbichar wa yoh i neibynta ka jingchah siat yap yong kitu ki ar ngut itai wa pung. Neibynta wa yoh i ya kata ka hok man bru long bru wa ki da duh i ya kitu ki mynsiem kiwa lui lui ar ngut itai wa pung. Tæ ha jingyatoh wa kani ka mooyong ngai tæ u ong ya phi paidbah, lada ym hoi u ya leh i di kulom i di ka snam u ya leh. Nga toh wa nod u ya i phi ki paidbah, ha jingyatoh wa u yakhun ya kani ka hok yong i. Mynchwa manda ya khih i, i duh ki paidbah, ya u leh ki pli tæ ki paidbah. Manda ya mih paidbah ha ym em nongyalam, chah rem. Tæ ka rom tæ nga u ong ya phi, nga kloi ya wa u mih chakhmat, wa u ya chakhmat da nga, phi ki paidbah u bun adin, khnang u pynkohnguh ya kani ka sorkar, khnang wa kani ka jingkhih jingkhan yong i, yow dap kata ka jakpoh wa i khein u mooyong. Neini chakhmat toh u man ko kawa lai bait lai ryntih. Tæ ha jingyatoh wa kani ka jingchah ktah yong i na kani ka jingkhih mooyong, em ko ka jingsylla naduh u snem 1997. Kani toh dang klam kyrpang ka ha kani ka YouTube channel yong i.